Ole dadinggu, ta kalada atenda ba ta patabokana ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. Toma nda tarenge ponu li'ina Ala Marawi, mainda kata sembayang. O Ama ane'ena sorga dana, ma dengi wu terima kasih ne kaloga piyamu ne bina. Ne bina Muri, kama renge na li'i kabolamu lunggu limma. Iya ki me ngga Amatua, ngga'i kato deta bali deta me, ne ba marenggo li'i kabolamu. Renge ma li'i sembayang nga Muri, oro ngarana Ana Manemu, Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'ina Murinda parengenda ne lodo, ta deke wangge wali na buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we. Na Muri nyadona nggolu wanonda ito. Deke wangge Li'i Ndodo 46 ndalara 12. Ina we li'ina Mola Marawi. Muri apa dadi nge tana mono langita to deta baleta nda ito. A nggolu wanonda ito nyadona Ala Yakub. Ole dadinggu, manani nawe 350 ndouna na dawa kaka ata Balanda pi'na pana ata ni'na ata Indonesia. Ne ida bataruni ba pakedewi matu-matu na fasilitasa beningana. Iya kalibutana, iya kalibutana. Ne kurutana wanonda. Ne a kato tana nyadowe nggolu wangora. Ida nggolu wangora ba pakede, ida dawa kaka ata Balanda. Nyawe pandou papakua waida, ba deke pawesi. Mono nyawe pandou pa ande waida ne ba ami kumu a kota nde. Ole dadinggu, ne Li'i Ndodo na yage pawesi, ne ba nya'na Ala nggolu wangora ngara ndukana ata pia. Ne ti li'i toleka nda nda manandina, ne ponu tana. Na dade pakangamukana, pakamuka wekina, mono ne parawi ata raka iya pandou, iya pandou. Ka waina ko ne adadi ponu tana. Pandou pa ande tolekanda. Mono pandou ande atenda ito, nyana Ala nggolu wangora. Mala nya apa dadi nde, ngara ndukana ane'ena langita deta, mono ane'ena ponu tana. Paeta mono nda paeta, kapanu, kapamboto, kapamuri, kapareta, ka amboto, ngara ndukana. Orona we nya, mono tutuna nya kana padadi nde. Ole dadinggu, ne ito tapoda bange pei wa'ana ne toleka ma wila. Tapoda nge pei wa'ana ne atenda a ndana nandi nge, mandauta, kawiduka, mono ne pangedanda ndana nandi kinge. Ba ina ko adadi toleka danda, mainda, kata tuke mbarana Ala, apa dadi nge ne langita mono tana. Ba nya'na nggolu wangora ito, ata pia, a waina ne ngarana. Kua indomi, ngara ndukami a ndopana a deito amboto. Ngga'e kaku pangaumi, lunggu ina ge Ala. Ina we ti li'ina Mola Marawi parengenda ne lodo, mainda ngarakua du ole dadinggu, kata pakako ne toleka danda ito, iya ata, iya ata. Amin. Mainda kata sembayang. O Muri ane ole sorga dana, ma deka unda wo ngaramu. Iya ma kaloga pa marenggo ne ti li'i kabolamu. Ma dengi wu Muri ga'na go, kama pakako nggo apa we ti li'i paretamu, ne toleka dana ma iya ata, iya ata. Renge ke ma li'i sembayang a Muri, mu tau dadi ngara ndukana duku dengama. Oro ngarana Ana Manemu, Maromba Yesu Kristu, tia ma lisu tia ma kuka mu. Amin. Ole dadinggu, dukana li'ina Murinda parengenda, nda bula kange like we, subscribe we, mono pangindige mbarada du ole dadinda wadeka, ngga'e nanggu kata dana ndobana ba ta marenga dengani YKB Sumba, Panewe Wewewa, ba ta talarangge li'ina Muri Yesunda. Maringina.